Alhamdulillah, makan ki seng kanre santang ini ya, teman-teman. Tapi ya mau mi diapa? Habis mi ikan asinna toh, ikan kering maksudnya. Ini telur kannasa mami. Bismillahirrahmanirrahim. Pelan-pelan ko menyapu, Nunu, kena memang kakiku makan. Bagaimana pun cara menyapu, anu? Nah, begini saya caraku menyapu. Sini. Tolo-tolo mentong ko kau kalau masalah apa pun itu. Dari tadi di sini ko toh duduk, duduk ko juga di sini. Iya, begini mako, gampangna ji menyapu ko begini, kayak perbaiki, fokus ko supaya rapi itu anu sapunu. Bagaimana ya? Begini mako. Berdiri mako. Makan, makan. Pelan-pelan mako, di belakangku mau sapu. Kalau mau ko menyapu, baru ada orang makan, bilang ko kakita dulu ya. Atau kakinu dulu ya. Toh?